Tĭ pil len tŏ paiŏ ti Malaysia nŏ, kŏ len tŏ paiŏ sla nŏ. Sla nŏ nŏ, jĕ nŏ mta masjid. Mta masjid hapŏ. Jing smiăng lho, smiăng sboh kơ ka, len smiăng lam masjid, tŏ jĕ sla len nŏ. Kŏ păn tai, tĭ pil smiăng asar. Tĭ pil smiăng asar nŏ nŏ, len hŏ smiăng lpĭ sam kĭ nŏ, sam kĭ tŏ jĕ sla len nŏ. Len săk tai đĭ kŏng, len đĭ kŏng nao tah tơ. Pơhĕ jĕ 1 klô kơ 2 klô, len nao smiăng masjid ha sa kĕ. Len smiăng masjid pơnơ̆ng ploh, smiăng berjamaah ploh nŏ nŏ, len mơ̆ sboh len, len paiŏ. Len i'tikaf len lam masjid nŏ, len paiŏ Quran nao, len paiŏ sboh sla len nao. Kơ ka nŏ nao jŏ făl kĕ, len făl lam masjid nŏ, tŏ ha teng. Ploh nŏ sla ploh, len đĭ kŏng mai wa yơh, len đĭ kŏng mai kơ sang len tŏ nŏ nŏ, tŏ jĕ sla nŏ, len đĭ kŏng mai nŏ nŏ. Čăm kơ jơlan nŏ ñu mta ha sa tŏm plai sai. Jĕ len tơmơ̆ nŏ len huă sai nao, ƀơ̆ng sŭm, ƀơ̆ng kiĕ nao. Ploh nŏ len nao sang. Ploh nŏ nŏ, khai ka kĕ len ngă yơh nŏ kĕ. Tĭ pil nŏ azan asar len đĭ kŏng nao sam kĭ tơ pă tŏ, sam kĭ tŏ tah nŏ. Len smiăng asar ploh, len paiŏ Quran, len paiŏ sboh len. Ploh nŏ, len tlăp kơ mai sang wa nŏ, mai sang ai kmai len nŏ nŏ, len tơmnăk, len ƀuh hang ƀai, rŏ kơ sem tim plai sai nŏ, len tơmơ̆ kơ lăm, len huă sai. Len huă sai ploh nŏ, kơ len đĭ kŏng mai sang wa. Len ngă yơh nŏng lô ƀăng. Biă, mta sa khai nŏ nŏ, mai kŏng tŏ plai sai nŏ nŏ. Hơgăng kơ mai hai mă nă lĕ smal mă len kĕ nŏ. Ataupun tai mă len asin kĕ nŏ. Kĕ so len lai pơ ka tŏ pô hơ nŏ nŏ. Tŏ đĭ kŏng mơ̆ng pơtih mă nŏ ta hơ nŏ nư̆ seh sla kơ tih nŏ kĕ, sla nŏ kĕ. Pô len lĕ hŏ. Len nŏ paiŏ sla pơtih nŏ kĕ lĕ, jĕ sla nŏ mta sam kĭ jă kĕ jă hơ smiăng pơtih ôh, hơ mă smiăng lpĭ tah nŏ wa nŏ gơ̆ng kĕ. Len khan kĕ wa lĕ. Len ai hĭ smiăng asar lpĭ jĕ sla len nŏ jing mĭn. Tapi smiăng sla ploh nŏ len khan paiŏ Quran nŏ paiŏ sboh lam masjid nŏ nŏ, hŏ jing ôh. Đa sa pŭ mă len hơkô, pŭ mă tŏ paiŏ hŏng kâo nŏ nŏ. Ñu tih mai, ñu tih jă kâo mjai. Nŏ kai kai nŏ kai nŏ ñu rŭm khan len. Len tuah paiŏ sboh paiŏ kiă jing ôh lam masjid nŏ. Yua nŏ yơh jĕ len mă tuah masjid kŏng jua, sŏk, sampai ta kơ masjid nŏ tŏ tah kơ đeh. Len nao masjid pă tah nŏ, ntŏ len kơ tŏ lpĭ jua hŏm nih lô. Ploh nŏ len paiŏ sboh paiŏ kiă ploh len tlăp kơ mă wa, len kơ ƀơ̆ng, len kơ huă sai sang mă jĕ eng nŏ. Jing mă jĕ nŏ kĕ thâo lŏ ôh, len tŏ nao pơtih đa sa nŏ kơ ka nŏ. Ploh nŏ, hơtăm hơtŏm khai ploh nŏ kĕ mă tŏm hŏ len, kĕ lĕ. Musa, mă jĕ nŏ khan mơ̆ Musa eng ngă jing nơ̆ kŭm eng. Mă nŏ lĕ khan čăt tŏ lĕ hơ nŏ jĕ nơ̆ tŏ kao, mơ̆ng khai nŏ nao. Jing hơ mă huă sai, mă jĕ hŏ mơ̆ lui ôh mơ̆n. Hŏ mơ̆ lui ôh. Nŏ hơ iâu kao nŏ mă mai, iâu mă. Nŏ mơ̆ng khai nŏ nao, hơ mă huă sai, kao hŏ mơ̆ lui hơ ôh. Pô len nŏ ñu hăm ôh yua nŏng nŏ, len hŏ hăm ôh, nŏ hŏ huă sai free ti hang ƀai ka nŏ. Jĕ len lĕ hŏng kĕ lĕ hŏ ngă yua nŏng jing ôh mơ̆n. Lĕ lĕ ka lŏ free yua nŏng nŏ khai ta len lui mă huă yơh. Len mă sa iên, len mă sa mlâo, sa len hŏ hăm yua nŏng ôh. Lŏ nŏ jing kĕ lĕ ôh, nŏng kĕ. Nŏng hŏ kĕ ôh nŏng kơ nŏ. Khai ta hŏ mă huă sai yua kông. Kao mơ̆ lui yua kông kơ ñu. Tapi hơ čăt tŏ kao jĕ mă hơ nŏ, nŏ hơ iâu kao mă nŏ. Ha. Jing, jĕ len lĕ OK. Hŏ pañha ôh. Ploh nŏ, kĕ pơkơn len hŏng krusa, kĕ hŏng pơsang, kĕ hŏng nơ̆, kĕ nŏ kai kai nŏ kĕ. Ploh nŏ len tlăp kơ mă sang wa. Nŏ khai kai kĕ, len ngă yua nŏng kĕ, len tơmơ̆ tŏm kĕ kĕ. Nŏ kĕ len order pơđăp ƀơ̆ng kĕ kĕ, kĕ ngă pơgai. Ploh nŏ nŏ, kĕ mơ̆ lui yua kông, yua len khen nŏ. Tapi kĕ discount. Kĕ discount 50 sen seringgit. Kơ mă kĕ discount mă nŏ kĕ trŭn yom kĕ hŏ mơ̆ lui yom pao ôh nŏ. Kĕ tŏ pơgai len lam lam yua kông yua nŏng. Len nŏng kĕ ôh nŏng mă nŏ lĕ yua nŏng lhun. Ploh nŏ kĕ pơkơ len hŏng nơ̆ lơkai tŏ kĕ, nơ̆ lơkai kĕ nŏ nŏ tơkơ kơ computer, kĕ thâo pia email. Ti sman nŏ nŏ, sman nŏ kĕ tŭm pĕ ka thâo pia email ôh. Sman nŏ phao, phao kơ email kơ nŏ, jĕ len pă nơ̆ kĕ nŏ. Oke, kông len čăt tŏ lĕ tian len na, nao cyber cafe, nao hang internet, nao len pta kĕn pia email na kai ka na ka. Mane čih snăn na. Tipil khaya ke ka na, kĕt a len hŏng tuan len nao khaya ti sang kĕn, băng ha băng ke. Ya nâng. Jing pa nơ na hasa brupai ni, ataupun hasa sistem, hasa tumluap ti plai Malaysia. Gak yo lai keluarga angkat, ataupun mak angkat, ayah angkat, adik angkat, abang angkat, kĕ tumpih angkat angkat. Angkat nơ bu piak nơ hasa piak, hasa kalimah, angkat nơ mana lak pok. Len tha o jak ke jeng gak yo angkat nơ, tapi tipil nơ hatian en nao Malaysia, nơ hmet gak lak keluarga angkat, mana lak kerusa gong. Mana lak kerusa găng kai men, tapi ñu čăt tŏk tăn trai či ahli kerusa ñu gai. Či sma čen kerusa ñu gai. Nơ ñu iĕ klang tăn trai, ñu ngă siam tăn trai, yau ka kerusa tăn trai nơ gai. Ya. Jing lĕ pi ni nơ hasa tumluap kông len boh lak siam gai, kăn bangsa Čăm tăn trai anuwat kalam plai tăn trai ti Cambodia kđeh, Vietnam kđeh, ti Malaysia ataupun ti Pakistan, plai na kđeh kông ta Čăm, ti USA ke ka nơ na. Lĕ pi na kông ta Čăm na tăn trai ho saqafah pa iĕ klang nơ bangsa kông eng, tăn trai kĕn čeh ngăn kai kĕn čeh tŏ čeh keluarga angkat angkat ke nơ čuh ta čeh ke kai no. Tapi samkhan jabih tăn trai jak sika hukum Islam ka lam nâng asa tăn trai kĕn kerusa pčeng o na. Ya lak tian pčeng ke ka na na. Ya ka tian pčeng ke, tian kmai tăn trai leh kak ka nak tăn trai jeng. Tapi ka lam keluarga angkat na, nơ kmai tŏ kĕn ho jak leh kak ka nak len o. Na na, asa kĕn kerusa pčeng o. Jeng ya ni ya. Tapi pa nơ hasa tumluap kông siam lak len ho lak nơ bangsa Čăm trai, anta kerusa Čăm tăn trai na na, tŏ pi na kđeh. Ya lak tăn trai ho saqafah, ho brupai ni pa nơ pa ma anuwat ñu siam. Jeng mana lak kăn kerusa găng kia ai he gong, iĕ klang, kăn găng kan ke jeng. Ñu ya nâng. Na ñu pŭ mta pŭ siam, na pŭ ho siam o gai. Na len tu mjai ka lam video hatai ka, insya Allah, tunia, wassalam. Ben khen a hatian ing peh browser, na kha brothermosa.com, doh na na i project phao, kông len ngă mai tŏ tông nơ bangsa Čăm tŏ len, na tăn trai sahak ka ka lam ngă pŭ siam. Wassalam.